Nichète, nichoir. Èl mouchon èst dins l' nichète. L'oiseau est dans le nichoir. Niêr, nerf. Èle èm tape dissus lès niêrs. Elle me tape sur les nerfs. Yèrson, hérisson. I gn-a on yèrson dins l' djârdin. Il y a un hérisson dans le jardin. Nitéye, nichée. Ène nitéye di p'tits tchés. Une nichée de petits chiens. Nût, nuit. Èl nût pôte consèy. La nuit porte conseil. Flotche, floche. Ès' flotche èst disfête. Sa floche est défaite. Flotche, bévue. Èle a co fét ène flotche. Elle a encore fait une bévue. Atraper, attraper. Il a atrapé in catâre. Il a attrapé un rhume. Fôce, force. A fôce di mindjî, i grochit. À force de manger, il grossit. Bwèsse à imâdjes, télévision. I wéte èl bwèsse à imâdjes. Il regarde la boîte à images.